ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ ᐅᓪᓗᒥ February 17, 2026. ᐅᕙᒍᑦᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᐃᓕᓇ ᐃᔨᕋᐅᕗᖓ. ᑭᓱ ᐱᕙᓪᓕᐊᖕᒪᖔᑦ ᐅᐊᑦᑎᐊᕈ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂᙶᖅᑐᓂᒃ ᑕᕝᕙᓃᑦᑐᖃᕐᓂᐊᕐᒪᑦ, ᑭᖑᓪᓕᖅ Minister Koonoo, ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓃᑦᑐᖅ ᒫᓐᓇ ᑐᓴᕐᕕᒋᓚᕗᑦ, ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᕕᒋᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᖅᐱᑦ ᐊᒻᒪ ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᕈᓐᓇᕈᕕᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᒐᒪ, David Joanasie-ᐅᔪᖓ, ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᓂᒡᒋᐊᓂ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓪᓗᖓ. ᐊᖓᔪᖅᑳᒃᑲ ᐊᓈᓇᒐ Wendy Joanasie, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ Matthewsie Joanasie. ᐊᔅᓱᐃᓐᓄᒃ. ᐱᒃᑯᒋᔭᒃᓴᐅᔪᖅ ᑕᒫᓃᒃᑲᕕᑦ. ᐊᒻᒪ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᐱᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂ ᑐᑭᓯᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑕ. ᐄ, ᐃᓛᒃ ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓕᖅᑐᖓ ᑕᕝᕙᓂ ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᓂᒡᒋᐊᓄᑦ 12 ᐊᕐᕌᒍᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᑲᓂ November-ᖑᕋᑖᖅᑐᒥ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎᐅᓕᖅᓱᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᐆ, ᐊᓱ. ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐅᖃᖅᑎᐅᒑᖓᒥᒃ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐊᔾᔨᐅᙱᑦᑑᓪᓗᓂ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑐᓄᑦ ᑎᒃᑯᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᒥᔪᖅ ᐱᔭᒃᓴᖃᖅᑎᑕᐅᓪᓗᓂᓪᓗ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ, ᓲᕐᓗ ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᐅᑉ ᐊᐅᓚᓂᖓᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᑎᔨᐅᖃᑕᐅᒻᒪᕆᑦᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎ, ᐊᒻᒪᓗ ᓲᕐᓗ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᐃᓗᐊᓂ, ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐱᖓᓱᐊᖅᑎᓗᐊᖅᓱᒋᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑲᑎᒪᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᒪᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓂᕆᔭᖏᑦ ᑲᔪᓯᓂᖃᑦᑎᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᐅᖃᖅᑎ. ᐆ, ᐊᓱ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ ᑭᓱᒥᑦ ᑕᐅᑐᖅᑰᖅᐸᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᑦᑎᓂᒃ ᓄᑖᖑᔪᖅ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᓱᓕ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓄᑦ ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᕙᓪᓕᐊᔪᖅ ᑭᓱᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐸᐅᔾᔨᓂᐊᕐᒪᖔᑦᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᙵᕕᒋᓂᐊᖅᑕᖓᓂᒃ mandate-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᓕᓚᐅᕐᒪᒍ ᖁᕕᐊᓱᕝᕕᐅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᒍ ᓱᓕ. ᑭᓯᐊᓂ ᓇᓗᓇᐃᔭᖅᑕᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓱᓂᒃ ᐃᓗᓕᖃᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ premier-ᒋᓕᖅᑕᕗᑦ Mr. Main ᐅᖃᖅᓯᒪᓪᓗᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᑭᐅᖑᓂᐊᖅᑐᖅ ᑲᑎᒪᓂᖃᓕᕈᑦᑕ ᑕᖅᑭᐅᓂᐊᖅᑐᒥ March 5-ᒥ ᐱᒋᐊᕐᕕᑦᓴᖃᕋᑦᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᒻᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᓴᖅᑭᓐᓂᐊᖅᑕᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᐱᓕᕆᐊᕆᒍᒪᓂᐊᖅᑕᖏᑦ. ᐆ, ᐊᓱ, ᐱᒋᐊᓕᓵᓗᐊᓚᐅᕋᔅᓯ ᓄᕕᐱᕆᐅᑎᓪᓗᒍ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᕚ? ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᕐᓇᐅᑉ ᑭᖑᓂᐊᒍᑦ ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ premier-ᒋᔭᐅᓂᐊᖅᑐᒥᓪᓗ minister-ᐅᓂᐊᖅᑐᓂᓪᓗ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓚᐅᕋᑦᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᓱᓕ ᑭᖑᓂᐊᒍᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓕᖅᑐᐃᑦ ᓄᑖᑦ ᐱᓕᒻᒪᒃᓴᖅᐸᓪᓕᐊᓯᒪᒋᓪᓗᑎᑦᑕᐅᖅ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓂᕐᒥᒃ ᖃᓄᕐᓗ ᐊᐅᓚᔾᔪᓯᖃᓲᖑᒻᒪᖔᑦᑕ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᑕᒪᒃᑯᓇᙵᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕋᔮᒃᐸᓪᓕᐊᓯᒪᔪᐃᑦ, ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᓯᕗᒧᑦ ᐃᖏᕐᕋᕙᓪᓕᐊᖏᓐᓇᕋᑦᑕ ᑖᓐᓇ ᑕᖅᑭᖅᓯᐅᑎᑦ 2026-ᒥ ᐊᑐᕐᓂᐊᖅᑕᕗᑦ March-ᒥ ᐱᒋᐊᕐᓗᑕ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᕆᓂᐊᖅᑕᕗᑦ. ᐆ, ᐊᓱ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖃᕆᐊᖃᖅᐸ ᑲᑎᒪᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ? ᐄ, ᑖᓐᓇᖃᐃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᑲᓇᑕᒥᐅᑕᐅᓂᕗᑦ ᒪᓕᓪᓗᒍ, ᑲᓇᑕᒥ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᕕᒡᔪᐊᖃᕐᒪᑕ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ ᑖᓐᓇ House of Commons-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑕᐃᑲᓂᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᖅᑎᖃᕆᓪᓗᑎᒃ. ᑕᐃᒪ ᑲᑎᒪᓂᐅᑉ ᐊᐅᓚᔾᔪᓯᖓᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᑎᔨᐅᖃᑦᑕᖅᓱᓂ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᕕᑦᑐᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑕᐃᒪᐃᒻᒥᒻᒪᑕ, New Brunswick, British Columbia, Ontario, ᓄᓇᕗᑦ, ᓄᓇᑦᓯᐊᖅ. ᑕᒪᐃᓐᓂᓕᒫᖅ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᖃᖅᑐᐃᓐᓇᐅᓪᓗᑎᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᖅᑎᖃᕆᐊᖃᖅᓱᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᑲᑎᒪᓂᖏᓐᓂ ᐊᐅᓚᑦᓯᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᓱᑎᓪᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᖅ ᓲᕐᓗ ᐅᖃᖅᑎ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᓪᓗᐊᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑲᑎᒪᑐᐃᓐᓇᓕᖅᑎᓪᓗᒍ, ᑲᑎᒪᔨᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑲᑎᒪᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᑕᐃᒍᐊᕐᓗᓪᓗᒍᖃᐃ, Committee of the Whole-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ. ᐅᖃᖅᑎᐅᑉ ᑐᖏᓕᖓ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᖅᑎ ᑐᖏᓕᖃᕋᒪ ᐃᖃᓗᑦᑑᑦᓯᐊᕐᒧᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎ Freddie Pedersen. ᑖᓐᓇ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᔨᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑲᑎᒪᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᐅᓚᔾᔪᓯᖃᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᖃᐅᔨᓴᓗᐊᖃᑦᑕᙱᓐᓇᒪ ᑐᓴᕆᐅᖅᑰᔨᕗᖓ. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ March, ᐅᖃᓵᕋᕕᑦ March 5-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᓛᕋᔅᓯ ᑭᓱᒥᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᓛᕐᒪᖔᔅᓯ ᐅᖃᐅᔾᔪᖅᑲᐅᒐᕕᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕆᒃᑲᓐᓂᐊᕐᔪᒍᓐᓇᖅᐱᐅᒃ? ᐄ, ᐅᖃᖅᑎᐅᓪᓗᖓᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᓲᕐᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑎᒋᔭᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖃᑎᒋᔭᒃᑲ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᕆᓂᐊᖅᑕᒥᓐᓂᒃ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕙᓪᓕᐊᖅᑰᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐱᖅᑯᑎᒋᔭᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᖓ ᐅᖃᖅᑎᐅᓪᓗᖓ ᓲᕐᓗ ᑭᓇ ᓂᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᑎᒃᑯᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕋᒃᑯ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᓂᕆᐅᒋᑦᓯᐊᖅᐸᒃᑲ ᓄᓇᒋᔭᒥᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᒡᒐᖅᑐᖅᑎᒋᔭᒥᓐᓂᒃ ᐱᓕᕆᔾᔪᔾᔨᓂᐊᕐᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᓱᕈᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐃᓱᒪᒋᓪᓗᒋᑦ. ᐊᓱ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᓵᕋᕕᑦ ᖃᓄᕐᓕ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᔪᖅ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᖅᐸᑦ ᑎᒃᑯᐊᕌᖓᒃᑭᑦ? ᐄ, ᐊᔾᔨᒌᖃᑦᑕᙱᑦᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔾᔪᑎᑦᑕ ᐊᑐᐊᒐᖏᑦ ᒪᓕᒡᓗᒋᑦ, ᓲᕐᓗ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᖅᑳᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᑐᑦᓯᐊᕐᓂᕐᒥᑦ, ᒥᓂᔅᑕᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᑦ, ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᕐᒧᑦ ᑕᐃᒪ ᑲᑎᒪᔾᔪᑏᑦ ᒪᓕᖃᑦᑕᖅᓱᒋᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᓕᒫᑦ ᑕᒪᐃᓐᓂᒃ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᖓ ᐅᖃᖅᑎᐅᓪᓗᖓ ᐱᕕᖃᖃᑦᑕᔾᔮᙱᑦᑐᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᓐᓂᒃ. ᐄ. ᑖᓐᓇ ᓈᓴᐅᑎᖓᓂ 2 minutes, 30 seconds-ᒥ ᐱᕕᖃᕈᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᕐᒥᑦᓯᐊᖅ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᑉ ᓂᕆᔭᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᒡᒐᖅᑐᖅᑎᒋᔭᒥᑦ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᕐᒥᑦᓯᐊᖅ ᐅᖃᐅᓯᖃᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᑕᐃᑲᓂ. ᐄ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᐅᓯᒃᑯᑦ ᐊᐱᖅᓱᕐᓇᖅ ᑖᓐᓇ ᖃᐅᑕᒫᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇᓕ ᑭᓪᓕᖃᖃᑦᑕᖅᑐᖅ 1 hour 15 minutes ᑖᒃᑯᐊ ᒥᓂᔅᑕᓕᒫᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᕗᓕᖅᑎ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᒍᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᐊᑦᓯ ᒪᓕᒡᓗᒍ. ᐆ, ᑖᓐᓇ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᒥᓂᔅᑕ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᓪᓗᒍ ᐃᑲᕐᕋᐅᑉ ᓇᑉᐸᖓᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔾᔪᑎᑦᑕ ᐃᓗᐊᓂ ᒥᓂᔅᑕᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᑦ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᔭᐅᖅᑳᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᑖᓐᓇ 20 minutes-ᒥ ᑭᓪᓕᖃᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᐃᓐᓂᒃ ᒥᓂᔅᑕᓕᒫᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᕆᔭᒥᓂᒃ ᐅᖃᕈᓐᓇᑦᑕᖅᐳᑦ 20 minute ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᓐᓄᑦ ᐊᓯᐊᓅᑦᑕᖅᑯᒍᑦ ᑲᑎᒪᔾᔪᑎᓂᒃ. ᒥᓂᔅᑕᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᑦ ᐱᐊᓂᓚᐅᖅᑳᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖏᓐᓅᓯᑦᑕᖅᑯᒍᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᖃᐅᓯᒃᑯᑦ ᐊᐱᖅᓱᕐᓇᖅ oral question-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓯᑦᑕᖅᑯᑦ ᒥᓂᔅᑕᒋᔭᑦᑎᓐᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᒧᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑭᓱᒥᒃ ᐊᐱᖅᑯᑎᖃᓪᓚᕆᖕᒪᖔᑦ ᐊᐱᕆᔭᕆᐊᖃᕐᓗᓂ ᑭᓱᒥᒃ ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᑦᑎᓪᓗᓂ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓲᕐᓗ ᐱᒋᐊᖓᐅᑎᒥᓂᒃ ᐊᐱᖅᑯᑎᖃᖅᑳᑦᑕᖅᑯᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᒧᑦ ᑐᕌᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᑳᑦᑎᐊᕐᓗᒍ, ᓲᕐᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᐊᖅᑐᖓ ᐃᓪᓗᓕᕆᔩᑦ ᒥᓂᔅᑕᖓᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᖅᑳᑦᑎᐊᓚᐅᕐᓗᓂ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᐱᖅᑯᑎᒥᓄᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒍ, ᒪᕐᕈᐊᖅᑎᕐᓗᒍ ᐊᐱᕆᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᑦᓱᒪᖓ ᐱᔾᔪᑎᒋᔭᒥᓂᒃ. ᐊᓱ. ᑭᒡᓕᖃᕆᓪᓗᓂ ᖃᔅᓯᓂᒃ ᐊᐱᕆᔪᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᓱᒥᖓ. ᐄ, ᐃᓛ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑦ ᑐᕌᖓᒋᐊᓕᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐱᖅᑯᑎᒋᖅᑳᖅᑕᖓ ᓯᕗᓪᓕᖅ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᒪᕐᕉᓐᓂ ᑐᖏᓕᐊᒍᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᖅᓯᑦᑕᖅᑯᖅ. ᐊᓱ. ᒪᓕᒐᖃᐅᕐᒥᔪᖅᑕᐅᖅ. ᐄ, ᒪᓕᒐᖃᖅᑐᓪᓗᑕ, ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓪᓗᑕ. ᐄ, ᒪᓕᒐᓕᕆᐊᖃᖃᑦᑕᕐᒪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓕᕌᖓᒥ ᒪᓕᒐᖃᕆᐊᖃᕐᒪᑦ, ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᕌᖓᒥᓪᓕ ᑕᐃᒪ ᓂᓪᓕᕆᐊᖃᖃᑦᑕᖅᐱᑦ? ᐄ, ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓂᓪᓕᕈᑎᖃᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓛᖃᐃ ᐆᑦᑑᑎᒋᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ ᑎᑎᖅᑲᑎᒍᑦ ᓴᖅᑮᓯᒪᒐᑦᑕ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᕕᓂᕐᓂᓘᓐᓃᑦ ᑲᔪᓯᔪᕕᓂᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓕᓴᕆᔪᒪᓪᓗᒋᓪᓘᓐᓃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐆᑦᑑᑎᒋᑐᐃᓐᓇᖅᑲᕋ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᓕᒫᒧᑦ ᐊᑦᑐᐊᖓᑎᓪᓗᒍ ᐅᖃᖅᑎ ᓲᕐᓗ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᑦᓯᐊᖅ ᐅᖃᕈᓐᓇᖅᓴᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ. ᐄ. ᐃᓛᑦᑕᐅᖅ, ᐃᓛ ᐅᖃᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ Speaker of the House, ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑎᑦᑐᖃᓗᐊᓕᕌᖓᑦ ᖃᓄᖅ, ᓄᖅᑲᖓᑦᑎᐊᕐᓗᑎᑦ, ᓂᐱᑭᓪᓗᑎᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᔭᕆᐊᖃᓚᐅᖅᓯᒪᕖᑦ? ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᐊᒐᖅᑯᑎᖃᕋᑦᑕ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑲᑎᒪᔾᔪᑎᒋᔭᑦᑕ ᐊᐅᓚᒍᑎᒋᖃᑦᑕᖅᑕᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎ ᐅᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒪᑦ ᓇᓪᓕᐊ ᓂᓪᓕᕈᓐᓇᖅᓯᕙ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᖅᑲᖅᑎᑦᑎᒍᓐᓇᖅᓱᓂ ᐊᓯᐊᓄᓵᒍᓐᓇᖅᑎᑦᑎᓗᓂᓘᓐᓃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᓲᕐᓗ ᕿᑎᖓᓃᓐᓂᐊᕋᒪ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᓂᒃ ᒥᓂᔅᑕᐃᓪᓗ ᒫᓂ ᑕᓕᖅᐱᓐᓃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᓱᑎᒃ, ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓴᐅᒥᓐᓃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᓱᑎᒃ. ᐆ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐃᑉᐱᒋᑦᑎᐊᕐᓗᒋᑦ, ᑲᒪᒋᑦᑎᐊᕐᓗᒋᑦ, ᑕᐅᑐᒐᕆᓂᐊᖅᑕᕋᓕ. ᓄᖅᑲᖅᑎᑦᑎᔭᕆᐊᖃᓚᐅᖅᓯᒪᕖᑦ? ᐊᑕᐅᓯᐊᖅᓱᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᒫᓐᓇᐅᔪᒥ ᐋᒃᑲ ᓄᖅᑲᖅᑎᑦᑎᔭᕆᐊᖃᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖓ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕆᐅᒋᑐᐃᓐᓇᕆᕙᒃᑲ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐊᑐᐊᒐᑦᑎᓐᓂᒃ ᒪᓕᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ. ᒪᓕᑦᑎᐊᕈᓐᓃᕐᓂᖅᐸᑕ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕆᓪᓗᒋᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓕᖅᑯᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᐊᓱ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᖏᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔪᒪᔪᖃᕐᓂᖅᐸᑦ, ᖃᓄᕐᓕ ᐊᒻᒪ ᓇᒧᓪᓕ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᖅᐸᑦ? ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᕕᒃᓴᖅᑕᓕᒃ, ᑭᓯᐊᓂᖃᐃ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᖅᑳᕐᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᕗᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᖃᕋᑦᑕ assembly.nu.ca. ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓗᓕᖃᒻᒪᕆᑦᑐᖅ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓂᖅ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓱᓂᒃ ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᖃᖃᑦᑕᕐᒪᖔᑦᑕ ᑲᑎᒪᔾᔪᑎᕕᓂᑦᑎᓐᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓃᑦᑐᖃᕆᓪᓗᓂ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᕐᒧᑦ ᒪᑐᐃᖓᒍᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑭᒡᒐᖅᑐᖅᑎᒋᔭᒥᓄᑦ ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᕕᒃᓴᐅᖃᑦᑕᕈᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᕙᖓᓘᓐᓃᑦ ᐅᖃᖅᑎᐅᓪᓗᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓯᒪᑯᑖᒃᑲᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇᓗ ᒪᕐᕉᓪᓗᓄᒃ 12 years-ᓄᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᖃᑎᒋᓯᒪᓕᕋᒃᑯ, ᐃᖃᓗᐃᑦ ᑕᓯᓗᒻᒧᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎ George Hickes, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᕕᒃᓴᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᒍᒪᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ, ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ 4 ᐊᓂᒍᕋᐃᒻᒪᑕ ᓂᕈᐊᕐᓇᖅᓯᖃᑦᑕᕐᒪᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒪ ᓂᕈᐊᕐᓇᓚᐅᕐᒪᑦ October-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ 2030-ᒧᑦ ᑎᑭᓪᓗᒍ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓂᐊᓕᕋᑦᑕ ᒫᓐᓇᐅᔪᒥ. ᐆ, ᐊᓱ, ᐄ, 2030, ᐅᖓᓯᖅᑰᔨᓚᐅᖅᑐᖅ ᖃᓂᓪᓕᑳᓪᓚᒃᑕ. ᐄ. ᐄᔭ, ᐃᒪᓐᓇᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᑖᓐᓇ 4 years ᐊᓂᒍᑲᐅᑦᑐᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᐱᒋᐊᕋᑖᖅᑰᔨᓚᐅᕋᓗᐊᖅᓱᑕ ᑕᕝᕙ ᐃᓱᐊ ᑕᕝᕙᐅᓕᕆᖃᑦᑕᕐᒥᔪᖅ. ᐄ. ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᔭᕆᐊᖃᓕᑳᓪᓚᒃ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᑲᓐᓂᕈᒪᔪᓄᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᐱᕆᔪᒪᓪᓗᖓ ᑭᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᔨᕐᒧᑦ commissioner ᐱᑕᖃᖅᐸ? ᑖᓐᓇ ᑕᖅᑲᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓄᑦ ᐆᑦᑐᕋᖅᑐᖃᕈᓐᓇᓚᐅᕋᓗᐊᕐᒪᑦ, ᒪᕐᕈᐊᖅᑎᖅᓱᒍ ᒪᑐᐃᖓᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᓂᒃᑰᓚᐅᕐᒪᑕ ᐆᑦᑐᕋᕋᓱᐊᓚᐅᖅᑐᐃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᓂᕆᐅᑦᑐᒍᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᐅᑭᐅᖑᔪᒥ ᑲᑎᒪᓂᕆᓂᐊᖅᑕᑦᑎᓐᓂ March ᐃᓗᐊᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒍᒫᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᑭᓇᐅᒍᒫᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ commissioner. ᐆ, ᐄ ᑐᓴᕈᒥᓇ. ᐊᑯᓂᐅᖅᑰᔨᔪᖅ commissioner-ᖃᕈᓐᓃᕋᑦᑕ. ᑖᓐᓇ 1 minute-ᖃᓕᕋᑦᑕ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᕈᒪᒃᑲᓐᓂᕈᕕᑦ ᐊᐱᕆᙱᑕᓐᓂᒃ. ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᑎᑕᐅᒍᓐᓇᕋᑦᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᑲᔪᖏᖅᓴᒃᑲᓐᓂᑐᐃᓐᓇᕆᕙᒃᑲ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑲᑎᒪᓕᖅᑎᓪᓗᑕ, ᑲᑎᒪᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᑕ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᒻᒥ, ᑕᐃᓐᓇ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᕗᑦ ᑐᕌᖅᑕᕐᕕᐅᒍᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑏᑦ ᐊᓪᓚᕝᕕᖃᖅᑐᐃᓐᓇᐅᓪᓗᑎᒃ ᓄᓇᓕᒋᔭᒻᒥᓂ, ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖅᑎᖁᑎᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕌᖅᑕᕐᕕᐅᖃᑦᑕᕈᓐᓇᖅᑐᐃᑦ, ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᓂᕐᒥᑦ ᐊᐱᖅᑯᑎᓂᒃ ᒪᑐᐃᖓᖃᑦᑕᕐᓕᑦ. ᐃᓛ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᒍᕕᑦ ᐱᕕᖃᖅᐳᑎᑦ. ᐄ, ᑕᑯᓐᓇᖅᑐᓕᒫᑦ, ᓈᓚᒃᑐᓕᒫᑦ ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᕌᒍᖃᑦᓯᐊᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ 2026. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ ᐅᓪᓗᒥ, ᑐᙵᓱᖃᑦᑕᕆᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃᑕᐅᖅ. ᐄ, ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᑕ ᓂᒃᑯᑦ ᕿᓂᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᔪᒪᔪᒥᑦ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᐅᑐᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᑕᕝᕙ. ᒪᑭᓐᓂᐊᓕᖅᑐᒍᑦ. ᒪᑭᓐᓂᐊᓕᖅᑐᒍᑦ. ᒪᑭᓐᓂᐊᓕᖅ Yeah. Uh. ᑰᓄ, ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ. ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ, ᓇᒥᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᕈᕕᒋᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ. Okay, Brian ᑰᓅᔪᖓ, ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, ᑐᓄᓂᕐᒧᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᐅᓪᓗᖓ. ᐊᒻᒪ ᑕᒪᐅᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᙳᕋᒪ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᖢᖓ ᒥᓂᔅᑕ ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪ ᒥᓂᔅᑕ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᒃᓴᕆᒋᓪᓗᒋᑦ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓲᕐᓗ ᐃᑯᒻᒪᖅᑯᑎᕈᔪᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ, energy, ᖃᐅᒪᔪᓐᓇᐅᑎᕈᔪᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᓪᓚᕋᒃᑭᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᒧᑦ ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᓪᓕᐊᔪᒧᑦ ᑲᒪᒋᔭᖃᕆᓪᓗᖓ. Climate change. ᐄ, ᐊᓱ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᕆᔪᒪᓚᐅᖅᑕᒃᑲ ᑭᓲᓪᓚᕆᖕᒪᖔᑦ ᐆᒻᒪᑎᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᓪᓗ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᓲᑦ ᑐᑭᓯᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑕ, ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓄᑦ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᓪᓗᐊᑕᕈᒪᔭᒃᑲ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᓂᙶᖅᑐᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᓂᐅᒻᒪᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᑕᖅᑭᐅᔪᒥ. ᐄ. ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᓂ ᐱᓪᓗᐊᑕᖃᕐᓗᑎᒃ. ᐆ, okay. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᓇᓗᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᑐᑭᓯᔪᒪᕙᒃᖢᑕ ᑭᓲᖕᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑖᓐᓇᓕ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᓄᕕᐱᕆ 2025-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ. ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᐱᓪᓕ? ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᓪᓗᒍ ᐊᕐᕌᒍ ᑖᓐᓇ ᐱᒋᐊᓕᓵᕋᒃᑯ, ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᙳᓕᓵᖅᖢᖓᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᓐᓇᓱᐃᓚᐅᖅᖢᖓ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑐᖓ ᐊᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᐃᓕᓐᓇᕆᓚᐅᕆᓪᓗᑕ ᒥᓂᔅᑕ ᐱᔭᒃᓴᕈᔪᖏᓐᓂ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᓕᖅᐸᓪᓕᐊᓕᓵᖅᖢᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ ᐱᓕᕆᐊᕆᓪᓗᐊᑕᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑕᒃᑲ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᓗ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᖏᓛᖑᓈᖅᖢᑕ ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᖃᓯᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᖁᓪᓕᖅ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᑯᒻᒪᖅᑯᑎᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐱᓕᕆᖃᓯᐅᑎᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔭᒃᑲ, ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐸᕐᓇᒃᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᓯᕗᓂᒃᓴᖓᓄᑦ. ᐊᒻᒪ ᓯᓚ ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᖃᓯᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓂ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᕐᒥ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓄᒃᑎᑑᕐᓂᖅ ᐊᖏᓛᖑᒻᒪᑦ. ᑕᒫᓂ 80%-ᐸᓘᖅᑰᖅᑐᑦ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖅᑐᓪᓗ, ᐅᐃᕖᑎᑑᖅᑐᓪᓗ ᐅᓄᙱᓐᓂᖅᓴᐅᓪᓗᑎᒃ. ᐃᓛᖏ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐅᓄᕐᓂᖅᐹᖑᔪᒍᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓪᓗᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᖅᑲᐅᒻᒪᒍ ᐅᖃᖅᑎᐅᑉ ᔪᐊᓇᓯ, ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ commissioner, ᑐᑭᓯᑎᒃᑲᓐᓂᓚᐅᖅᑎᒍᑦ ᑖᒃᓱᒪ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ commissioner ᐱᔭᒃᓴᕆᖃᑦᑕᖅᑕᖓ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᐊᕆᑦᑎᐅᓪᓗᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᖕᒥ. ᑖᔅᓱᒧᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᖢ ᒥᓂᔅᑕᒥ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ commissioner ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᑎᓲᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓂ ᐅᖃᐅᓰᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᕐᓂᖅ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᖃᕈᓐᓇᕐᓂᖅ, ᓲᕐᓗ ᐊᕆᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐅᖃᐅᓯᕐᓂᒃ ᑐᓵᔭᖃᕐᓂᕐᒥᓪᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᖅ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐅᖃᓪᓚᒍᒪᒍᑦᑕ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᕋᑦᑕ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᐃᑦ ᒪᓕᒃᖢᒋᑦ, ᒪᓕᒃᑕᐅᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᔭᒃᓴᖃᓪᓗᐊᑕᓲᖅ. ᐊᓱ, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᓇᒥᑐᐃᓐᓇᖅ ᓴᓇᔪᓂᒃ, ᓴᓇᕝᕕᒋᔭᐅᔪᓂᒃ ᐅᖃᓪᓚᒍᒪᒍᑦᑕ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᖅᑐᒍᑦ. ᐄᑦᑎᐊᖅ. ᑕᒪᒃ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐊᑕᖏᖅᖢᑕ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᕋᑦᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᒐᑦᑎᒍ. ᐄ. ᐃᓛᖏ, ᐄ. ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᖃᙱᑉᐸᓪᓕ ᖃᓄᐊᓗᒡᓕ? ᑐᓵᔨᑕᖃᐅᓲᖑᒻᒪᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᕖᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ ᐱᓕᕆᐊᖃᑦᑕᕐᒪᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᐃᒎᓯᓕᐅᖅᑏᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓕᒫᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᕕᖕᓂ ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᖃᕐᒪᑕ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓰᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥ ᑕᐃᒎᖅᑕᐅᓕᕌᖓᑕ ᐅᖃᐅᓯᑲᓪᓚᕆᖕᓂᒃ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᓪᓗᐊᑕᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ. ᐆ, ᐊᓱ. ᑕᖅᑭᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᐅᒻᒪᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑎᑦᑎᕙᓪᓕ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᑕᖅᑭᐅᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᕐᒧᑦ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᕐᓂᐅᒻᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᒪᑐᐃᖓᑎᑦᑎᓛᖅᖢᑎᒃ, ᑐᙵᓴᐃᓪᓗᑎᒃ ᑕᖅᑭᐅᑉ ᓄᙳᐊᓂ ᑕᒫᓂ ᐃᖃᓗᖕᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᕐᕌᒎᔪᖅ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᓯᒪᓈᖅᖢᓂ ᓄᓇᕋᕐᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ, ᓄᓇᕋᐃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ. ᐆ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕋᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᕐᒪᖔᑕ ᐅᓂᒃᑳᑦᑎᐊᖅᓯᒪᓪᓗᑎᒃ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓲᕐᓗ ᐊᕝᕗᖃᑦᑕᕐᓂᖅ ᑭᒍᑕᖏᕐᓇᕐᓂᒃ, ᐸᐅᕐᖓᕐᓂᒃ, ᐊᖅᐱᖕᓂᒃ, ᐊᒻᒪ ᖁᓪᓕᕐᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᑦ ᓱᐳᑏᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ, ᐊᒻᒪᓗ ᕿᔪᒃᑖᕈᓗᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᕐᒪᖔᑕ ᐃᒡᓕᕆᐅᓪᓗᑎᒃ ᐃᑭᐊᖅᖢᓕᐅᖅᑕᐅᓪᓗᑎᒃ ᖃᒻᒪᕐᒧᑦ ᖃᓄᕈᓗᐃᑦ ᐃᒐᔾᔪᑕᐅᓪᓗᑎᒡᓗ. ᐊᒻᒪ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᑦ ᑎᒥᒧᑦ ᒪᒥᔾᔪᑕᐅᓲᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᓕᖅᓯᒪᔪᓄᓪᓗ. ᖃᓄᕈᓗᐃᑦ ᓈᕐᓗᒃᑐᒧᓪᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊᕈᓗᐃᑦ ᐱᐅᓇᖃᖅᖢᑎᒃ. ᐆ, ᓇᒥ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᑦᑕ ᓇᒧᙵᐅᓇᔭᖅᐱᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓇᒥᕈᓘᔭᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓴᖅᑭᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ? ᐄ, ᑕᕝᕙᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐊᒡᓚᕝᕕᖓᓂ ᑕᐃᑲᓂ Aeroplex Building ᑖᓐᓇ ᒥᕝᕕᒧᐊᕋᕆ ᑕᐅᕙᓐᓇ ᒥᕝᕕᑐᖃᖅ ᐊᖅᑯᑖᓂ ᑕᐅᕙᓂ ᑕᐃᑲᓃᒃᑲᔭᖅᖢᑎᒃ. 1084-ᒥ. ᐄ. ᐅᓪᓗᑐᐃᓐᓇᓕᒫᖅ 2-ᒥᑦ, 5-ᒥᑦ ᑲᑎᑦᑎᑦᑎᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐅᓪᓗᑐᐃᓐᓇᐅᓛᖅᑐᒥ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓛᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪ ᓄᙳᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓛᕆᓪᓗᓂ. ᐄ, ᑐᙵᓴᐃᔪᖅ ᑕᐃᒪ, ᑕᐃᑲᓂ ᐳᓛᕆᐊᖅᓯᒪᔪᓂ ᑐᖃᕈᓐᓇᕐᓂᐊᖅᖢᓂ ᑕᒧᓗᒐᒃᓴᖅᑕᖃᕚᕋᓱᒡᓗᓂ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐅᖃᐅᓯᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐱᓈᖅᖢᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᐃᑦ newsletter ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᒃᑎᑑᖓᔪᓪᓗ ᓴᖅᑭᓐᓂᐊᕆᓪᓗᑎᒃ, ᐅᓂᒃᑳᑦᑎᐊᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᕋᐃᑦ ᒥᒃᓵᓄᑦ. ᐆ. ᑭᓇᒃᑯᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᔪᓐᓇᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐅᖃᓕᒫᕈᒪᒍᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᑕᐅᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᖃᓪᓗᓈᑦᑑᖓᓗᑎᒡᓗ, ᐃᓄᒃᑎᑑᖓᓗᑎᒡᓗ, ᓄᓇᕋᐃᑦ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐅᓂᒃᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ, ᐅᖃᓪᓚᑦᑖᖅᓯᒪᔪᐊᓗᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᓇᖓ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ. ᐊᒻᒪ ᓄᓇᓕᓂ, ᓲᕐᓗ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᖃᓗᒃᑑᑦᑎᐊᕐᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐊᐅᓱᐃᑦᑐᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᒪᐅᙵᕈᓐᓇᙱᑉᐸᑕ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ? ᐄ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᓕᒫᒧᑦ ᐊᒃᑐᐊᖕᒪᑕ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᓐᓇ ᓲᕐᓗ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᓇᒃᓯᐅᔾᔪᓕᕐᓂ ᐅᓂᒃᑳᓕᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᐄ. ᓄᓇᕗᓕᒫᒧᑦ ᑕᑯᔭᐅᔪᓐᓇᕐᓂᐊᖅᖢᓂ. ᐄ, ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᖅ ᐋᖅᑭᒃᓱᑦᑎᐊᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐃᑉᐳᒥᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒐᓗᐊᖅ ᓄᒃᑕᖅᑕᐅᓚᐅᖅᖢᓂ February-ᒧᑦ ᑕᒪᓐᓇ, ᓲᕐᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᓕᕌᖓᑦ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᕐᕌᒍᓄᑖᒧᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᒻᒪ ᓯᕿᓂᐅᑉ ᐅᑎᕐᓂᖓ ᓯᕿᓐᓂᓕᕌᖓᑦ ᖁᕕᐊᓲᑎᐅᓪᓗᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᒃᑐᐊᑦᑎᐊᖅᖢᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖓᓄᑦ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᕐᓂᖅ. ᐊᒻᒪ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃᑯᑦ ᕿᑭᖅᑕᓂᒃᑯᓪᓗ ᐱᓕᕆᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᕿᓚᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᕋᓱᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᑦᑎᐊᖅᑐᓪᓚᐅᓪᓗᑎᒃ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᐊᕐᕕᐊᓇᓚᐅᓪᓚᕋᒥᒃ ᐊᒻᒪ ᐃᖃᓗᒃᑑᑦᑎᐊᕐᒧᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᙱᕌᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᒻᒪ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᒃᑯᑦ ᕿᓚᐅᑦ ᐃᙱᐅᓯᓕᐅᕐᓂᕐᒧᑦ ᐃᓚᐅᓚᐅᖅᖢᑎᒃ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᑐᑦᑎᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓚᐅᖅᖢᑎᒃ. ᐄ. ᑐᓴᓚᐅᖅᐳᖓᑦᑕᐅᖅ ᓴᖅᑭᔮᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ ᐊᕐᕕᐊᓃᑎᓪᓗᒋᑦ. ᖁᕕᐊᓇᓚᐅᖅᑐᖅ ᐅᖃᐅᓯᐅᑉ ᑕᖅᑭᒋᓪᓗᓂᐅᒃ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᓯᓚᑦᑐᓴᕐᕕᒃᑖᓛᕆᓪᓗᑕ ᖁᕕᐊᓇᖅᖢᓂ. ᐊᒻᒪ ᖃᓄᕐᓕ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐱᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒍᒥᐊᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᐸᕗᑦ? ᐄ, ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᑦᑎᐊᕐᒥᔭᕋ ᐃᓄᐃᑦ ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᒃᑖᓛᕐᒪᑕ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᓕᐊᓇᕋ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᐱᐅᔪᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. ᐄᓛᖏ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐊᒻᒪ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖓ ᐅᖃᐅᓯᖓᓗ ᓴᙱᒃᑎᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕆᐊᖃᓕᕐᒪᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓱᕈᓯᐅᓂᖅᓴᐃᑦ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᑦᑎᐊᕈᓐᓇᕐᒪᑕ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᒥᑭᑦᑑᓂᑯᓗᖏᓐᓂ ᓲᕐᓗ ᐅᖃᓪᓚᒍᓐᓇᖅᓯᓕᓵᕐᓂᕐᒥᓂᒃ ᐊᖏᓪᓕᕙᓪᓕᐊᕈᑦ ᐃᓄᒃᑎᑑᕐᕕᒋᖃᑦᑕᕐᓂᖅᓴᕆᒍᑦᑎᒍ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᖃᐅᔨᕙᓪᓕᐊᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᒪᓂᖅᓴᐅᕙᒡᓗᑎᒃ. ᐃᓛᒃ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐊᖏᕐᕋᑦᑎᓐᓂ ᐅᖃᖃᑦᑕᕐᓗᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᖅᑲᕐᕕᒃᓴᕗᑦ ᑎᑭᓕᕇᕐᒥᖕᒪᑦ 1 minute-ᖃᓕᕐᓗᑕ, ᖃᓄᕐᓕ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕕᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑕᐅᑐᒃᑐᓄᑦ? ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖅᑎᑭᒃᓴᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᑐᐃᙴᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᕕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᓴᐃᑦᑎᐊᖅᐳᖓ, ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᓕᕆᑦᑎᐊᕈᓐᓇᕈᕕᑦ ᖃᐅᔨᒪᓗᑎᓪᓗ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᑦᑎᐊᕙᒃᑕᓕᒃ, ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐱᕕᒃᑐᐊᖑᒻᒪᑦ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ. ᐃᓛᒃ ᓇᒧᓪᓕ ᖃᐅᔨᒋᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓇᖅᐸᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᖅᑖᕈᒪᒃᐸᑕ? ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, Culture and Heritage. ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᓇᓂ ᖃᐅᔨᖅᑐᕋᒃᓴᐅᖕᒪᑦ ᑕᐃᑰᓇ ᕿᓚᒥᒃᑯᑦ ᓇᓂᓯᓇᖅᓯᒻᒪᑦ, ᑕᐃᑰᓇ ᓇᓂᔭᒃᓴᐅᔪᑦ. ᐄ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᖑᓪᓕᕐᒥᒃ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᒍᕕᑦ? ᐄ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐳᖓ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓄᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᑉᐸᓪᓕᐊᓪᓗᒍ ᐊᔪᕐᓇᕈᔪᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒥᔪᖅ, ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᑲᓪᓛᓘᒐᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓕᒫᓄᑦ ᐃᑲᔪᕈᒪᓂᕋ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᐊᕈᒪᒐᒃᑯ ᐱᓕᕆᑦᑎᐊᕈᒪᓪᓗᖓ. ᐃᓛᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Minister ᑰᓄ, ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ. ᑐᙵᓱᖃᑦᑕᕆᑦ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐄ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐄ. ᑕᐃᒪ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᑦ ᑐᙵᕕᒃᑯᑦ ᕿᒥᕐᕈᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᐊᓕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᒥᒃ ᕿᓂᕐᒪᑕ, ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒡᓚᕗᑦ ᑕᕝᕙ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂᙶᖅᑐᑦ ᑐᓴᖅᑎᑦᑎᔪᓐᓇᕐᒪᑎᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᑎᒃ. ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑕᕝᕙ. ᓱᓕ ᐃᒪᖅ ᖃᓛᖅᑎᑕᐅᔭᕆᐊᓕᒃ ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥ ᐃᒥᖅᑕᐅᓂᐊᖅᐸᑦ, ᐊᒫᒪᓕᐅᕈᑕᐅᓂᐊᖅᐸᑦ, ᐃᒥᒐᒃᓴᓕᐅᕈᑕᐅᓂᐊᖅᐸᑦ, ᐃᕐᒥᖕᓂᐊᕈᕕᒋᓪᓘᓐᓃᑦ ᓂᖀᑦ, ᓂᕿᓕᐅᕈᑕᐅᓂᐊᖅᐸᑦ, ᑭᒍᑎᓯᐅᕈᑕᐅᓂᐊᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᖃᓛᖅᑎᓪᓗᒍ 1 minute-ᒥᑦ. ᐊᐱᕆᓚᐅᕋᓗᐊᕋᒪ ᖃᓄᐃᓕᖓᓕᕐᒪᖔᑦ ᕼᐋᒻᓚᒃᑯᑦ ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥ ᑭᐅᔭᐅᓚᐅᙱᑦᑐᖓ ᓱᓕ, ᖃᓛᖅᑎᑦᑎᔭᕆᐊᖃᖅᑐᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᓱᓕ. 20%-ᑐᐃᓐᓇᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐃᑲᔫᓯᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑦ GST ᑐᕌᕈᑎᒧᑦ. ᒐᕙᒪᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑯᑦ ᖁᕝᕙᒃᓯᒋᐊᓯᓂᐊᖅᑐᑦ GST-ᒥᑦ ᑎᑭᐅᑎᓗᒍ ᐊᕐᕌᒍᑦ ᑕᓪᓕᒪᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂᓕ 20%-ᑐᐃᓐᓇᖅ ᑕᑯᓂᐊᖅᐳᑦ ᐊᖏᒡᓕᒋᐊᖅᑐᒥᑦ ᐃᑲᔫᓯᐊᒥᑦ ᐅᖃᖅᑐᖅ ᓄᓇᕗᑦ MP Lori ᐃᓪᓚᐅᑦ. Tax-ᓄᑦ ᐅᑎᖅᑎᕝᕕᐅᔾᔪᑎᑦ ᐊᖏᒡᓕᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᐱᒋᐊᕐᓗᓂ July 2026 ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᓗᓂ ᐊᑕᐅᓯᐊᕐᓗᒍ ᐊᖏᔪᒥᑦ ᑕᑯᓗᑎᒃ ᐊᑭᒥᒃ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓱᒪᑕᕐᔪᐊᖅ ᑎᑎᕋᕐᕕᒡᔪᐊᖓ ᐋᑐᕚᒥᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᑎᓴᒪᐅᑉᐸᑕ ᐊᑦᑎᒃᐸᓪᓗ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᓂᖓ ᐱᔪᓐᓇᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᒃ $1,890-ᒥᑦ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᑕᒪᑐᒪᓂ ᐊᒻᒪᓗ 1,400 ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᑎᑭᓪᓗᒍ ᑎᓴᒪᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑎᓪᓗᒍ ᐃᓄᑑᔪᖅ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᓂᑭᑦᑐᖅ ᐱᓇᔭᕐᓗᓂ $950 ᐊᕐᕌᒍ ᑕᒪᑐᒪᓂ ᐊᒻᒪᓗ $700 ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᑎᑭᓪᓗᒍ ᑎᓴᒪᓄᑦ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓱᒪᑕᕐᔪᐊᖅ ᑎᑎᕋᕐᕕᖓ ᐋᑐᕚᒥᑦ January 26-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥᑦ. ᐅᖃᖅᖢᓂ ᐃᑲᔫᓯᐊᖅ GST ᑕᐃᔭᐅᓕᖅᖢᓂ ᓄᑖᕐᒥᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᓂᕿᑖᕈᑎᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓱᑯᑖᕈᑎᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᖏᒡᓕᒋᐊᖅᑖ ᐃᑲᔫᑕᐅᓗᐊᖅᖢᓂ ᓂᐅᕕᕈᓐᓇᒃᑲᓐᓂᕐᓂᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᖃᓄᐃᓐᓂᒃᑯᐊ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᔪᑦ ᐊᑐᐃᓐᓂᖃᓗᐊᕋᔭᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓕᒫᓄᑦ ᐅᖃᖅᑐᖅ ᐃᓪᓚᐅᑦ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᓲᖃᐃᒻᒪ tax-ᓄᑦ ᐃᑲᔫᓯᐊᖅ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᕋᒥ ᐃᓚᖏᓐᓄᑐᐊᖅ ᑲᓇᑕᒥᐅᓄᑦ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᑮᓇᐅᔭᓕᐊᖏᑦ, ᖃᓄᖅ ᑮᓇᐅᔭᓕᐊᖏᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕗᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐊᓕᐅᕐᓂᖏᑦ ᐊᖏᓂᖅᓴᐅᒐᒥ ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᐃᓅᓇᓱᐊᕐᓂᖅ ᐊᑭᐊ ᑐᕌᓗᐊᖅᖢᓂ ᐊᒃᑐᐊᔭᖓ ᓲᕐᓗ 20% ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᑐᓴᖅᑕᑎᒍᓪᓕ. ᖃᔅᓯ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ tax-ᓕᕆᓚᐅᕐᒪᖔᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒃᖢᑎᒃ ᑕᑯᔭᒥᒍᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐊᖏᒍᑦ. ᐃᓪᓚᐅᑦ ᐅᖃᖅᐳᖅ, ᖃᐅᔨᒪᙱᓚᖓ ᖃᓄᑎᒋ ᐊᑦᑐᐃᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᖏᔪᒥᑦ, ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐱᑕᖃᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐱᑖᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᑕᓪᓕᒪᑦ GST ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᔪᑦ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐊᕐᕌᒍ ᑕᐃᒃᑯᓇᖓᑦ ᒐᕙᒪᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑯᓐᓂ ᑕᑕᑎᕆᓯᒪᒃᐸᑕ tax-ᓕᕆᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅ- ᓗᐊᙱᑦᑐᓄᑦ ᑲᓇᑕᒥᐅᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᕿᑐᕐᖓᓖᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᖅᑐᑦ ᒥᑭᓐᓂᖅᓴᒥᑦ 74,000 ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᕿᑐᕐᖓᖃᙱᑦᑐᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᖅᑕᖏᑦ ᒥᑭᓐᓂᖅᓴᖅ 56,000 ᐱᔪᓐᓇᓚᐅᖅᐳᑦ GST-ᒥᑦ 2024-ᒥᑦ. ᐃᓪᓚᐅᑦ ᐅᖃᖅᖢᓂ ᑕᑯᔪᒪᓂᖓᓄᑦ ᐊᖑᓇᓱᒃᑏᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᓗᑎᒃᑕᐅᖅ ᑕᐃᒃᑯᓇᑎᑐᑦ ᑯᐸᐃᖕᒥᐅᑎᑐᑦ ᐃᑲᔪᖅᓱᕐᓗᒋᑦ ᐊᖑᓇᓱᒃᑏᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᑦᑎᐊᕙᐅᔪᓐᓇᕐᒪᑦ. ᐃᓅᓇᓱᐊᕐᓂᖅ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᓗᑎᒃ ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᓇᔭᖅᖢᑎᒃ ᐊᖑᓇᓱᒃᑎᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᑎᒋ ᐃᑲᔪᖅᐸᒃᑲᒥᒃ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᕐᓗᑎᒃ ᐃᓚᖏᓐᓂᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᒌᒃ ᐱᔭᕆᐊᓖᑦ. ᐃᓱᒪᔪᖓ ᐊᑲᐅᑦᑎᐊᕋᔭᕐᓂᖓᓄᑦ ᓂᕿᑭᒃᓴᕐᓂᒃᑰᖅᑐᓄᑦ, ᐅᖃᖅᐳᖅ. ᐅᓄᖅᑐᓂᒃ ᖁᐊᖅᓰᕕᒃᑖᕐᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓄᓈᑲᓐᓂᕐᓗᒋᑦ ᓂᕿᓕᕆᕝᕕᒃ ᑐᓂᓯᔪᓐᓇᖅᑐᓄᑦ ᓂᕿᓂᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐃᑲᔫᑕᐅᑦᑎᐊᕋᔭᖅᑐᖅ ᓂᕿᑭᒃᓴᕐᓂᐅᔪᕐᒧᑦ, ᐃᓪᓚᐅᑦ ᐅᖃᖅᐳᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᕕᐊᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᒥᒃ ᓯᓚᑦᑐᓴᕐᕕᖕᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᐅᓛᖅᑐᒥᒃ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓪᓗᓂ ᒪᑉᐱᕐᕕᒃᓴᖃᖅᑐᕉᖅ 2030-ᒥᑦ, 100-ᓂᒡᒎᖅ ᐱᒋᐊᕐᓂᖃᓛᖅᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐ- ᓂᐊᖅᑐᓂᒃ, 80-ᓂᒃ ᓴᓇᔨᖃᕐᓗᓂ. ᐊᕐᕕᐊᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᖅ ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᑉ ᐊᑭᓐᓇᖓᓂ ᓯᒡᔭᖓᓂ. ᕼᐋᒻᓚᖓᑕ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓴᕐᕙᒃᓯᔪᑦ 1,700 square feet ᓄᓇᒥᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓇᔭᖅᑐᒥᑦ ᓄᓇᓕᐅᑉ ᑲᓇᖕᓇᖓᓂ. ᐸᕐᓇᒃᓯᒪᓂᖓᓄᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐱᖁᑎᕐᔪᐊᕐᓂᒃ, ᐃᒥᖅᑕᕐᕕᖓ ᐃᓚᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᕐᕌᓂ ᐅᖓᑖᓂ, ᒥᑦᑕᕐᕕᒃᑖᕐᓂᐊᕐᓂᖓᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑯᒪᓕᕐᕕᐊᑦᑕᐅᖅ ᓄᑖᕐᒥᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᑎᓪᓗᒍ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᖅᑲᕐᕕᒃᓴᕗᑦ ᑎᑭᒻᒥᒻᒪᑦ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᑦᑎᒍᑦ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ, ᐃᓕᓇ ᐃᔨᕋᐅᕗᖓ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Minister Brian Koonoo ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ David Joanasie. ᒫᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᑕᕋ ᐅᑭᐅᖅ, ᐅᑭᐅᖅ, ᐅᑭᐅᖅ. ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᖅ ᐊᒻᒪ ᑭᓱ. ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᕐᓗ ᐅᑭᐊᒃᓵᕐᓗ ᕿᑎᐊᓃᑦᑐᕉᖅ ᐅᑭᐅᖅ. ᐅᑭᐊᑉ ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᓪᓗ ᐊᑯᓪᓕᖓ ᐅᑭᐅᖑᕗᖅ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᕌᒍᓪᓗ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᑭᐅᖑᒻᒥᔪᖅ. ᐅᑭᐅᖑᓕᕐᒪᑦ ᐅᖅᑯᒃᓴᑦᑎᐊᖅᓯᒪᔭᕆᐊᖃᖅᑐᓯ. ᐅᖅᑯᒃᓴᖅᓯᒪᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕆᔅᓯ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕆᔅᓯ, ᐱᓇᔪᖃᑦᑕᖅᑕ.